Ñuka shutimi José Mariano Alta Artes. Ñukaka Santa Bárbara hawa Tukumanpi, chaypi nacirishka abuelopa wasipi. Chayshina hawatami Anrabí chayllapimi. Chaypi escuelapi yachakushpa purirkani primero, segundo, tercero. Pargatitaka ña kay escuela Anrabipi kashpami rikurkani shina pargati, pargatero tiyarka chaypi. Shina escuelapi shuk trabajashpa, cuidashpa, escuelata cuidashpa, chaymi rikushpa shina plantillallata hatuk karka, Otavalomanchari haturka, no sé, chaykunata tapushkanchik, bastanteta trabajarka, achkata. Chayka ñukapish ña munashpa, pargatita yachakunkapak munashpa, rikushpa, rikushpa purirkani escuelapi kashpa. Ñukapish yachakushpaka ña hatushpa, Otavaloman rik karkani hatushpa, yanka kabuyallata, na caucho, cauchoka illa. Chay horaska illarkama, cauchotaka na chay yacharkapashka. Otavalopika ña riksikkuna tawka tawka shina rantik karka pargatita shina ñukallata kayta, ñukallata kashnatapash, pero kashnataka na, ña kunanpimi kaykunataka ninanta hatun kashnata. Igualkuta shampashkaka igualku llukshin chay. Mana igual shampashkaka chullayan. Tawka pichka paras, chusku paras rurankapaka bastantetami shampana. Pipash na ayudanchu. Wawakunatapash na yachachinipashka, Alfonso, César siranataka yachakurkami. Pero paykunapash ña kutin ña escuelamanta llukshishpaka, cada uno trabajoman rishpaka, kunankarin ayudankachu. Primeromi shampashna, shampashkaka planchallawan quedachun shina takachini. Shina takachi, planchallawan quedan. Maestrokuna, pargaterokuna, shina amigokuna tiyanakariyan. Chaymanpish rik karkani pargatita shina yachachiway nishpa Anrabiman. Chay shina moldeshpa rikuchikariyan, shina ranki, kashna shampashpa, medidapi llukchinkapa, kaspikukunata ima charinakariyan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 7 centímetros kaykullapi. Chay centimetroka minishtirin, na siempremi centimetrokuta ocupashkanchik. 23. Shina alzankapa kay. Ña redondeakun riki. Pichkakamanllami kayta tikrakuna. Kayman, chayman, pichkakaman. Chaymantaka ña shurichun kaywan utkuna. Ña pichkamanta wichika derecho. Telarpi, kunanpika telarpi awan, telarpicha awan, maquinapicha awan, imacha capillatapish awan, talanderatapish awan, yura, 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 pero kashna figurataka na, shuk figura. Otavaloman na rinichu, chay tawka, tawka riksikkuna tiyan. Chashna pargatita rantikkuna. Ña kimsa watata ñana rinipashka. Na. Chay unkuymanta nima na rini ashtawan. Kayna rirkani puchata rantinkapa. Kawsashkankirachu nishpa tapuwanakun. Kawsarami, nara wañunichu nin. Awanataka shuk compañeromi Cotacachimanta hawa Tukuman awak karka, warmipash, karikunapash, tukuy chaypi, tukuy yachakukpash yachak karka kashnata awanata. Chaymi yachakurkani. Wawakunatami charini, shukka Estados Unidospi trabajak, paya ushika. Kutin ashtawan paya ushika Otavalo mercadopi almacén. Pay willamun teléfono pargata nikukpi, papaku ranti, utsa ray mashna parasta kashpapish, ishkay paras, kimsa paras shina kachani. Pay Margarita apakchamun. Ña puchata ñana, mantakuntaka ñana awaychu, ñawi chinkankami, ñawsa quedanki, ama trabajaychu niwanakun ushikuna. Imata rurasha maski.